Lɛar d azemmur-iw, d azemmur. Eric Zemmour, Eric Zemmour i ččiɣ tura. Ḥaǧa ad d-awiɣ azemmur. Ay aɛerbuben, tagi d tiẓurin s teqbaylit. Wagi d azemmur. Ad wen-d-sekneɣ azemmur. Hada. Wagi d aberber. Ad wen-d-rnuɣ azemmur nniḍen. Wagi d amaziɣ. Sin-agi, aberkan-agi akked uqbayli, akked umedyadi-agi, iger d aqbayli. Iffeɣ-iten leɛqel. Iɛerbuben-agi yellan dagi di Fransa, iffeɣ-iten leɛqel ɣef Eric Zemmour imi d aqbayli. Imi d aqbayli ččan times. Lukan d abeɛḍ nniḍen, teɛya tekkat-d deg-sen Marine Le Pen, neɣ Le Pen déjà s timmad-is, iserxes-iten-id akk iɛerbuben-agi. Jamais neṭqen-d. Imi d aqbayli, hek machin akk yetteddi, Eric Zemmour c'est un berbère, d aqbayli, ana ccah, ihwa-yaɣ. D nekkni ara yeṭṭfen Fransa. D tinna, d Eric Zemmour ara ɣ-d-yawin l'indépendance de la Kabylie. Aha, wah. Ulac Muḥemmed, yekfa Muḥemmed di Fransa. Y a pas de, tu vas pas nommer ton fils Mohamed, ala. Ulac akk taɛrabt di Fransa, c'est bon, ulac tineslemt. Kfa. Win ur nebɣi ara ad yuɣal ad iruḥ ar Arabie Saoudite. Eric Zemmour d argaz. Bla Rebbi ar d argaz. Qui m'a affublé, de France Inter, Charline, qui m'a affublé de moustaches hitlériennes. Alors ça, vous voyez, c'est pas décompté. Ça, c'est pas de la politique. Ça, c'est de l'humour. Est-ce que vous pensez que c'est le rôle d'un journaliste ? Attendez, est-ce que c'est le rôle d'un journaliste, effectivement, qui n'est pas, enfin, c'est un journaliste humoriste ? J'en sais rien, je sais pas si elle a sa carte de presse ou pas, peu importe. Est-ce que c'est son rôle d'intervenir de cette manière-là ? Est-ce que ça peut être considéré comme moi, évidemment que c'est pas de l'humour, on le sait, mais on le sait, mais tous les gens qui sont ici savent que depuis des années, les soi-disant comiques, en particulier sur France Inter, ne sont pas des comiques, mais des agents de contrôle politique. Tout le monde le sait. C'est une évidence. D'ailleurs, ils ne sont pas drôles. Ils sont pas drôles parce que c'est les chiens de garde de l'idéologie dominante. Donc, ils peuvent pas être drôles. Mais c'est vrai, hein. Mais en revanche, en revanche, eux, wagi d ṣṣeḥ, wagi yelha-yaɣ dagi di Fransa. Ad nuɣal, ad tuɣal la Kabylie, ad tesɛu le département n zzyada d Fransa. Ad tuɣal Fransa, ad tmarkin Kabylie française. Ah, Kabylie française, neɣ française Kabylie. Française Kabyle, ad s-nsemmi. Ad tuɣal nneɣ. Iffeɣ-iten leɛqel iɛerbuben. Eric Zemmour, a sidi, walaɣ yiwen akken i journaliste, zeɛma yettermez d journaliste, ikumaṣi ad d-issekfal belli Eric Zemmour lejdud-is d la mafia. D la mafia, ana ccah, i umbeɛd. I umbeɛd, win at Mexluf-nni, amek i s-qqaren yiwen ujournaliste, zeɛma Mexluf ur ẓriɣ ara. Bla Rebbi, ar ẓriḍ keččini, ar ẓriḍ xas ɛawed akk ssira akk, bac ad d-tbaneḍ d ajournaliste, ɛawed akk ssira akk. Mexluf ur ẓriɣ ara isem-is. Tekkateḍ ɣef Zemmour, ad tewweḍ ɣef Naɛima Ṣalḥi, a ddin Rebbi-inek. Acu akka win ar Eric Zemmour? Acu akka win ar Eric Zemmour? Acu akka win ad d-tnadiḍ? Ruḥ ad d-tnadiḍ laṣel n Naɛima Ṣalḥi. Ad teẓreḍ d acu d laṣel-is. Tezwareḍ, tberzeḍ, ad tfetcceḍ, a sidi, parce que d aqbayli. Ay a ddin n Ṛebbi-nwen, ma kunwi d leqbayel. Ah, ur ttkileɣ ara fell-awen akka i Lwennas. Bla Ṛebbi ma ttekleɣ fell-awen. Ah, ad tuɣal France kabylienne, ad tt-nerr, ih. Leur temps n'est pas compté. Axi tura ẓran belli l'Algérie, c'est le département 99. Akka isem-is, département 99. Il fait partie de la France jusqu'à présent. Nekkini ɛeddaɣ en justice, yenna-yi-d: vous êtes du département 99. Bah, lliɣ aqemmuc-iw, nniɣ-as: quoi? Yenna-k: vous êtes du département 99. Nniɣ-as: ah bon, ça fait mazal-iken département 99. Aḥeqq Ṛebbi ay atmaten ar akkagi. L'Algérie, c'est un département 99 de la France, jusqu'à présent. Wwteɣ ɣer Google, président d'Algérie, ufiɣ Macron. Oh, ssussaq ayagi, xerben akk lexyuḍ, akk ɛerqent-iyi. Ana ɛasi, ayma vive la Kabylie, ayma vive. Ad iḥrez Ṛebbi Ferḥat, ad iḥrez Ṛebbi akk la Kabylie taɛzizt. Ṛuḥ ad tefkeḍ a weldi, Victor, Victor uqerqur, ṛuḥ nik aḥeččun n yemma-k, ad truḥ dagi a weldi. Qui vitupérait contre L'Amicale internationale des supporters de la JSK tessawel-d i rassemblement iwakken ad d-yawi un soutien moral i la direction n terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel. Amek i twalam, yak ssmana iɛeddan, il y a eu un coup d'État juridique contre la direction légale et crédible de la JSK. Donc ass-agi nekkni nennejmaɛ dagi iwakken ad d-nini, ad as-nini i wergaz-agi yeṭṭfen la JSK depuis tlat snin, ur k-nettaǧǧa ara weḥd-k, ur k-nettaǧǧa ara weḥd-k, ama d netta, ama d wid akk i iqeddcen ar tama-s, ama Si Xyal, ama Ɛacur Cellul, ama d Milud Ɛibud, aql-aɣ yid-wen alamma yetkemmel. L'objectif principal, c'est alamma tuɣal JSK s imawlan-is. Ad as-tɛawdeḍ i win yekren cila win, i win ɣer 128 d meɣres, i win iran lɣaci. Di Meɛtar, 4065 i d-yettikki ɣer nekki. Akin ɣer sani-k, ad tesgunfuḍ di tmes, times n lfur, ad k-yeččen. Ay axabit, ay axeddaɛ, a win yerwin tamurt taqbaylit. Tanemmirt-ik a yemma. Ẓriɣ, ur ẓriɣ ara kunwi ay Iqbayliyen acu wen-ilaqen. Sincèrement, je veux pas, gummaɣ ad ken-fehmeɣ. Amek, Éric Zemmour, ad tekkatem deg-s kunwi s Leqbayel, ur tessetḥim, ur tettneḥcamem? Éric Zemmour d Aqbayli, d aberbère, akka. Isem-is Azemmur, Azemmur, a ddin n Ṛebbi-inek, Azemmur, Azemmur d lejdud-ik, Azemmur, a ddin n Ṛebbi-k, Azemmur, s wagi s wacu i nɛac, c'est l'aliment de guerre, i s-neqqar nekkni s teqbaylit, l'aliment de guerre, am iniɣman, azemmur, tiẓurin, wagi akk d ayla-nneɣ, wagi akk d ayla-nneɣ, wagi akk nneɣ, nḥemmel-it. Tiẓurin-agi, amek ixdem dadda-k Bumedyen, iruḥ yekkes-aɣ-tent akk, ixdem-aɣ lxerṭi, yekkes-aɣ akk les vignes i ǧǧan Iṛumyen, parce que tiẓurin ttafent iman-nsent mliḥ, mulac ad nerfed iman-nneɣ. Ẓẓut tiẓurin a ddin n Ṛebbi-nwen, ẓẓut tiẓurin, ẓẓut tizemrin, d ayagi i yettafen iman-is i tmurt taqbaylit, ẓẓut, amek i sen-qqaren akkenni, ttɛeraqent les vignes-agi, ttuɣ amek i sen-qqaren les pieds-nni, les vignes, timecṭuḥin-nni akkagi, d tiqerrumin. Bumedyen ikellex-aɣ, iruḥ ifka-asent-id akk i lɣaci, sserɣen-tent baṭel. Ah? Ya ddin n Ṛebbi. Éric Zemmour, ass-agi ad tt-nwet kan ar Éric Zemmour. Ciṭuḥ, ciṭuḥ kan, axaṭer mulac YouTube-agi ur iḥemmel ara, ad nuɣal ar Éric Zemmour. Éric Zemmour-nni, anda akka telliḍ a Éric Zemmour? Parce que d kečč kan i d argaz, nebɣa, ilaq ad tvuṭim akk fell-as a ddin n Ṛebbi-nwen. Ay Iqbayliyen, ad ken-ihdu Ṛebbi, aɣet awal i Ḥmed Aberkan, welleh ar d ad trebḥem. Aɣet-iyi awal, vuṭit, kra n win yellan dagi di Fransa, il doit voter, ma ixdem meeting, ruḥet ar Éric Zemmour, encouragit, stixret akk tmesxiṛ-nni akk-nni. Éric Zemmour, lejdud-is mačči d iḥerkiyen. Éric Zemmour, lejdud-is d ibundiyen dagi di Fransa. Tfehmeḍ? Rekḍen, rekḍen Fransa. Teẓram acu d rekḍen Fransa? C'est de la mafia. Une vraie mafia. La famille Éric Zemmour, c'est une mafia. Dagi di Fransa, mačči di tmurt. Mačči d Bouteflika i ɣ-itterkaḍen dihin, i irekḍen Iqbayliyen. Éric Zemmour, la famille Éric Zemmour, jamais rekḍen Iqbayliyen. Rekḍen Iṛumyen, rekḍen Iɛerbuben, mais jamais rekḍen Aqbayli. D'ailleurs, argaz-agi, ilaq ad s-ntiri chapeau parce que yettader-d, yuder-d ussan-agi Ferḥat Mhenni, il est contre l'islam, comme je suis contre l'islam qui nous a bourré le cul, qui nous a aveuglés. Il est contre les Arabes, moi aussi je suis contre l'Arboub, je ne veux pas être un Arboub. Dayen, hein. On va arriver, voilà. Éric Zemmour, ḥudda ḥunu fell-ak. Vive Éric Zemmour. Éric Zemmour. Win ur nesɛi ara la page Éric Zemmour, ad iruḥ Éric Zemmour, ad yaf la page-ines, atta la page n Éric Zemmour. Abonnit akk ar ɣur-s. Abonnit ar la page Éric Zemmour, ila wacu ad tettwalim daxel. Jean-Marie Le Pen, que j'étais pire qu'Hitler. Vous ne serez pas ce soir avec Christine Kelly sur CNews. Et j'en suis fort triste. Je pense que c'était inévitable. Je pense que le CSA l'a fait exprès, l'a fait volontairement et après mûre réflexion pendant... Xedmet-as Éric Zemmour, xedmet-as, nneɣ d aqbayli, ad ig Rebbi d iẓẓan. Ça va, d aqbayli di Fransa, ilaq ad d-ibedd président. Je sais que ur ixeddem ara, je sais que ça va pas, il va pas arranger adabu amesbaṭli. Je sais qu'il va pas téléphoner i Tebbun neɣ i Cengriḥa, as-yini nexdem aya, c'est impossible. Je sais qu'il va nous défendre. Ẓriɣ. Xas ur ɣ-idéfendi ara, xas ur, mais je sais qu'il va pas quand même accepter akka xeddmen deg-neɣ ass-agi, rekḍen-aɣ iɛerbuben, inselmen, iṭeḥḥanen, adabu amesbaṭli, rekḍen Iqbayliyen, ḥeqren-aɣ, aḥeqqaren afuḥan. Xas akka, nɛawen déjà tête haute, on est fiers, xedmen ayen i sen-iɛeǧben. Rran-aɣ ɣer lḥebs, sserɣen-aɣ, nɣan-aɣ, xedmen axeṣṣar deg-neɣ, xedmen-aɣ ala les casernes, ala leǧwameɛ, ala ayen ur nemɛin ara. Mazal ad xedmen les bordels, tura ttawin tilawin ad tt-sexdamen. Mazal ussan-agi, je sais un projet les bordels. Kul la daïra ad s-xedmen un bordel. Waḥeq Rebbi ara akka i wen-d-nniɣ. Waḥeq Rebbi lɛalamin, c'est de source officielle. Kul ayen ad xedmen un bordel. Xaṭer caḍen nutni tura inselmen-agi. Caḍen ccix lǧameɛ. Ulac! Ulac! Tout est interdit. Tura snulfan-d nas kul la daïra ad s-xedmen un bordel. Deg Iɛeẓẓugen ad tafeḍ un bordel, ad tafeḍ tilawin-nneɣ xeddment dinna. Parce que slaẓent taswiɛt tilawin u ad uɣalent obligées bac ad d-rebbi mmi-s ad truḥ. Truḥ ar lbordel ad texdem. Eh ben voilà ce qui vous attend tura. D tagi d la troisième étape i sɛan tura. Après les feux, après lqettil, après leḥbus, après ddin ar rebbi-nsen, tura xedmen les bordels. Les bordels, chaque daïra, ad truḥeḍ ar Larebɛa, ad tafeḍ un bordel, ad truḥeḍ ar Micli, ad tafeḍ un bordel, exploité, dirigé par un directeur, kullec, d aɛerbub, ad yessexdam tilawin-nneɣ. Ha-t-an da tteddun. Akken i tt-xedmen déjà zik i Blida, Belɛebbas, Village n Lleft, Ḥemmam Rebbi, ddin Rebbi-nsen, gwinat mi s-qqaren akk tura di Wehran, la Bastille, akken i bɣan ad xedmen i tmurt taqbaylit. Voilà. Slaẓen-aɣ, ɣelqen-aɣ les vannes, ur zmireɣ ad d-aɣeɣ la kilo n ṭumaṭic, la ddin Rebbi-nsen, idrimen ulac, lxedma ulac, les jeunes ulac zzwaǧ, tilawin ulac zzwaǧ, atna d akk nḥafen akk-nni, nutni tura ad afen abrid, bac akkenni, justement, tura ad d-snulfun les bordels di tmurt-nneɣ. Ḥadret iman-nwen, ay Iqbayliyen, vive Éric Zemmour, ḥadret i ken-ttkellixen, ur neḥwaǧ ara notre président di Fransa, à part Éric Zemmour. D wagi kan, teẓriḍ atna d waɛraben ččan times. Akmaṣin ad ttkritikin akk les médias, Nnahar, Lmeqruṭ, nat Berwagiya, Baqlawa, akmaṣin akk, akma Éric Zemmour, yenna-d, yenna-d, yenna ccah. Ulac les racistes am aɛraben, ulac les racistes am inselmen, ulac wid ikerhen lɛibad am kunwi. Ɣir la race, la pourriture, kun ad txeẓrem ar deffir, ad txeẓrem ar zdat, ur tesɛim la le passé, la l'avenir, ulac, ulac, ni passé ni avenir. La racaille, la dernière race après les crapauds d kunwi. La dernière race après les crapauds. Neɣ avant les crapauds d kunwi. Les crapauds meqqar iban. Wadek yeddarayen deg waman ma yekkat ugeffur. Vive Zemmour, ḥadret i ken-ttkellixen ay Iqbayliyen, sɛut nnif, sɛut nnif a ddin n Ṛebb, ḥadret i ken-ttkellixen s Yarican-agi, atan yewwi-d zeɛma Karim Ziani, directeur sportif, a sidi, ipropose-as imelyaren, ad tettukellaxeḍ a Karim Ziani, neẓra-k d argaz lɛali, a sidi, ah, ma ixeddeɛ Ṛebbi ula kečč ad tettukellaxeḍ. Ur ttamnet ara, ad ken-id-ttuqamen akk di JSK-agi, après ad d-awin, ur ẓriɣ amek ad d-awin Ayt Mangellat ad xedmen dinna, ad d-iruḥ ad sen-icteffaq neɣ acu akk, dɣa ad ken-yawi akk, ulac! La Yarican, la ccix lǧameɛ, la ddin n Ṛebbi Muḥemmed. Personne, à part Mellal ur neḥwaǧ ara JSK-nni. Ur keččmet ar JSK, ur ttṣerrifet, ur ttaɣet itikiyen. Y a pas d'aide, la diaspora, la ddin n Ṛebbi. Tixer-as, tixer-as ad sserwten. Neẓra belli nutni ruḥen ad ramasin iṣurdiyen. Les trucs-nni s akk yesɛa, les affaires-nni yesɛa, takerḍa-nni, ukren-as mmi-s. Parce que yuker yiwen, ukren yiwen d imigri, ukren-as mmi-s pour rembourser, il n'a pas remboursé. Ixdem tixazabiyin, tkeryas. Winna nniḍen kif kif, ccix lǧameɛ-nni kif kif. Tawḍeḍ maḍi c'est un pédophile, neɣ acu-t. Tixret-aɣ i lɛibad am wigi. Ur neḥwaǧ ara les gens comme ça à la JSK. Nwala d acu xedmen, c'est bon. Ikfa lfilm, ur ilaq ara ad d-uɣalen. Neǧǧa-ten, atan nessusem, ad ten-netbeɛ s la justice-agi n leḥram, ulamma la justice-agi d taḥraymit, lameɛna ad nwali, ad nerǧu 20 yum, neɣ 15 yum, nwala belli fkan-asen lḥeqq, neɣ sbedden-ten-id, on passe à l'action. Bla Ṛebbi ma qqiment. A lukan ad nṣerreɛ akk ddin n Ṛebbi, les bureaux-nsen. Voilà. D ayen kan i s-d-tewwi. Xaṭer c'est bon. A dayen, a winnat, tqerḥeḍ-iyi, a winnat, ah, tqerḥeḍ-iyi, ad teggareḍ, ad teggareḍ, a winnat, dayen. Bezzaf, sincèrement, c'est trop, hein. Amek, Amirouche, le chanteur, a insulté, ad tefkeḍ kečč, tuɣaleḍ-d, neɛdin Ṛebbi n baba-k, tuɣaleḍ-d, ay aṭeḥḥan. Voilà, tanemmirt-nwen irkelli. Donc, ad d-iniɣ kan diɣen takit, ilaq ad teẓrem belli yella yiwen uqcic yettuɣaḍ mliḥ, mliḥ lḥal. Muḥemmed Ɛebbas i s-qqaren, n Ɣerdaya. Mmutent yessi-s, snat yessi-s. Netta yella di lḥebs, wwin-t ɣef laǧal la liberté d'expression, ɣef laǧal tɣerdayt, ɣef laǧal n Ɣerdaya. Ẓrim akk Ɣerdaya tkerh-iten pouvoir-agi. Wwin-t ɣer lḥebs meskin, mmutent-as snat yessi-s deg uxxam, asphyxie, neɣ nɣan-tent nutni, ur t-id-ssufɣen ara ad t-iwali. Ad twalim yeɛni la dictature anda tewweḍ. Wigi d arraw n leḥram, wigi d ibaṭaren, wigi ur sɛin ara kra n wul, wigi ay atmaten, nekk ad wen-d-iniɣ, win ara ten-itebɛen, am nutni i iga. Win ara ten-itebɛen, am nutni i iga. Ruḥ ad tefkeḍ kečč i Vive l'Algérie-inek, ruḥ neɛdin Ṛebbi n baba-k. Waḥed ṛṛxis. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.